Banza Kongo, kote ba Kongo landa beto. Bubu yayi bana Kongo bazimana nzila. Bakwiza natina beto na makundi ya kinzenza. Mundele ke yinki? Bavuna beno ve, babandi na ke mbwaki. Ba ke baka yinki? Bazola beno ve. Bandi bimvwama yayi ke kwaku, Mampungu ke sa bimvwama ya kusakana ve na babwala beto yayi, l'Afrique nyonso, surtout na ntimansi, ni côté ya beto, Kinshasa na Angola. Bwala yayi ba ke na welila yawu, ke ya vanda ba Chinois, beno ke na tala ba, beno ke na kukoto, ba ke na bwala. Baya beto ya ba ke kwenda kula, ba ke kula bawu. Même na Covid yayi ba kuna ni ba ndoni, ni kuna Covid. Ba manda kula ba kai, beno kwa kula ba kai. Si beno ke tala Chinois, beno ke landa yandi, beno ke tala kuzwana. Na ba sœur na beto kwa soko ni kubuta ba bana na ba Chinois, yina yinki? Chinois yenda kwela kento tanaka na bwala yandi, mwana ya beto vanda bien. Ba ke na kwiza sakana kaka na beto kwa. Ndinga ni ndinga ke kwiza na Kongo kwaku beto. Beto me zimanaka nzila. Bayaya, bana kento ni ke na kwendeke ya ntele beno. Beno tala mundele, beno kwela ve. I samu ya kwenda kuna kutu, ke vanda bien, ikanda munu ke vanda bien. Luvunu. Bayina sala voiture kuna ke na kutambula na biboba ya mindele. Ba me kubuta ba bana samu na héritage. Be ba ke tala beno, ba me konda ba papa ya. Samu nsoni ke na bawu. Mwana ya kitoko, ke kwe basika, ke kwe buta mwana na kiboba ya mundele. Samu na kuzwa mbongo, yina yinki? Est-ce que beto ba mputu? Beto na Kongo kwaku, est-ce que beto ba pauvre? Si beto vanda ba pauvre, nga mundele ke kwiza kwaku ve. Bawu nyonso ba ke na welila. Beno landa ba information, attention. Beno tala ve ba TikTok. Beno tala ve novelas. Ou beno tala ve kani wapi ba film na télé. Beno sosa na kutalaka ba information. Na kuzaba wapi mambu mundele ke na kubika na bwala beto yayi. Si beto keba ve, beto ke vanda diaka faso l'Afrique du Sud. Kote bampangi ba ndombi lenda ndingana ve, bwala bawu mosi babaka. Donc, beto ke na kisalu ya nene. Kima lenda sauver beto kaka ni kidimbu yayi ya kimpeve. Mundele ke na yawu ve, bazaba. Bazonza na bawu, beno kwenda na kulakisa bawu Bible. Beno ke lakisa bawu Nzambi ve. Bazaba ba ke na Nzambi ya Mpungu ke zo taba. Mayu. Mundele zonza, beno ke kwenda laba. Nyonso yina ke kuna, mais beno tengisa buku yayi na mantwala. Beno aveugler bawu. Beno vuna bawu. Beno baka ba kento ya bawu. Beno baka ba richesse ya bawu. Si beno tanga discours Léopold II ya Belgique zonzaka. Beno ke pesa yaka mundele mbote ve na ntima. Beto ke kangaka na ntima. Samu bwala beto na bunkete ya vanda na kuvutuka kwaku na bwala. Beto ke na mawa mingi kuna. Mundele zola beto ve, bavuna beto ve. Ba ke na kunwana bawu nyonso. Le continent africain ba ke welila yawu. Si troisième guerre mondiale ke vanda, guerre économique me banda, beno ke na tala ve ba me augmenter ba bima nyonso. Est-ce que ba bima nyonso ke katuka na Ukraine, kote ba ke na nwana? Est-ce que ba mambu nyonso beno ke yidikaka awa, ba madia beno ke kudia, ya ke katukaka kuna na Ukraine? Wapi? Mais beno ke na kucomprendre ve yinki ke na manima. Beto na kutu beto me zaba mawa ke na kulata kuna na beto. Donc, ba bana, batata na bamama, beno lwenga. Yayi ke kidimbu ya mpeve mundele ke zola ve beto zanguka. Mundele zonzaka ba discours beto ke na kuwa. Beno kotaka na internet. Beno kota na YouTube. Bayina ke connecté, beno pesa munu ba adresse ya beno, ba ko filisa beno. Beno kuzwa mwa pata kwenda na cybercafé kuwa ba discours ya ba mindele, ba kanga de bitama. Ndombi zanguka ve. Ke bimvwama nyonso mundele ke na bana ya ke katuka. Ni na kuzonza na beno, ti beto ba ndombi, beto ke na mpasi. Kana beto sala ngolo na kidimbu ya kimpeve yayi ve ya kikulu. Ah, mu zaba ve. Ti bamvula ina ke kwiza, bwala yayi, ba bwala beto ya Afrique tia ke zanguka. Ba tianda, ya zanguka. Mina baba ndabaka baoka. Bala baba kwenda tumba. Bala baba kuma bamvwama. Batekisa. Yaya Vita Kimpa bayoka yandi. Samu bamana kwizi baka babana ya Kongo. Na kwenda sala na Amérique, ba esclaves. Na kwenda sala na Cuba. Na kwenda sala na Angleterre. Partout, bamindele kwiza sumba bato. Est-ce que beto, beto kwenda sumba bau? Est-ce que beto ke salaka, beto ke kwenda sosa bamvita na bwala bamindele? Samu na inki? Kaka ni bau bato ke kufwa beto. Kaka ni bau bato ke na kutumuna bamvita na l'Afrique. Ina kuzonza na beno ti mundele ke zola mai ve, yandi kaka ba intérêt. Donc, batata na bamama, lwengeno. Beto simba kidimbu yayi ya kimpeve. Kaka ni yayi lenda sauver beto, ba ke kima kimpeve ya beto. Ni na ba kwiza mwangi, ba kwiza fulusa beto ba makundi ma bau. Ni na beto kwenda, beto tala bampangi nyonso. O munu kaka na Mama Marie. Ye mu bisu kwani bisu sikina. O munu na Mama Marie. Nani tala Mama Marie awa? Nani tala Jésus? Na bamvita yandi vanda na yau Jésus me kwiza, après yandi me kwiza sauver yandi. Nani Jésus kwiza nwanina bamvita awa? Na beno nyonso ya beno ke vanda na madiambu, ba nani ke nwanina beno bamvita? Ni batata yayi ve, ni kingunza ve? Ye samu na inki beto ke na kwenda manga kingunza, to kwenda sala mfusu na kingunza, to kwenda nionia kingunza? Ya mbala yayi me kuma kingunza ya ba voyous. Kingunza me kuma kaka ya kubwelila bidimbu. Kidimbu ya kingunza ya ke ya kunwanina bwala, ya kukengilila bwala. Bwala zanguka, si bwala zanguka, ni bantu si ke zanguka ke sala. Mais ya mbala yayi kingunza ba kwa se sambila, ya me kuma kaka ya binkolo mbungu. Muntu ke sa benda kelewele, muntu ke sa benda bourse. Est-ce que bakoko ya beto ba lenda kunwa bourse? Meso me kuma mbwaki, banda suka ti kokila. Après yandi ke kwiza twadisa. Ina ke kimpeve. Nge tala ba uti na baba. Nge me kwenda vanda kuna, yandi me fumusaka ntangu nyonso na ba bière. Après yandi ke kwiza na kokila. Kimpeve na yo. Kimpeve na yo. Est-ce que ina ke kimpeve? Ba ke na kwenda twadisa ba nani, mameme, ou bien bantu? Ba vuna beno ve. Si beno tala, tata ke na twadisa beno, ke kunwa malafu, beno kwenda diaka na dibundu ya yandi ve. Yandi ke vuna kaka. Samu na kuzwa kaka mwa ba nani, ba makaku. Ya ke kimpeve ve ya makedika, ke na zonza kuzaba. Mizieti, bisimbi ya Kongo, ba lenda zonza na yandi ve. Usu ati yandi ke salila ba bima yandi ya nsi, kingunza kia nza. Mais na kingunza mazulu, nge ke bebisa mwela, nge ke sumuna nzutu. Wapi faso ba mizieti, ba mbasi ya mazulu, bisimbi ya mazulu, yina ya Kakongo, lenda kwiza pesa nge ba nsangu? Wapi faso, wapi ntangu ba lenda kwiza solola na nge? Si nzutu nge ke bebisa yawu na malafu, depuis ba buta nge, depuis nge kula ti lufwa. Après l'heure nge ke bela kuna, bampangi, oh, mu me kuma, mu ke na maladi, ba ke na ku aider munu ve. Est-ce que bampangi ke tumisaka nge na kunwa malafu? Nge mosi kengilila nzutu ya nge. Si nge kengilila nzutu ya nge ve, kimpeve ke kuzwa nge, kutala ve tonu loko. Malafu ke belisaka, malafu ke manisa mayela na yintu. Mundele muntu sala yawu, yandi zonza, l'abus de l'alcool est dangereux. Mais yina ni mundele muntu sala yawu, la cigarette est dangereuse. Ba ke kufwa na yawu, ba ke kuzwa ba cancer. Mais l'heure beto kwiza kwaku na Kongo mawa, babana me kuma, ba jeunes me kuma kwenda vanda na banganda, kubanda suka, mayela ke na manisa. Yina beno ke vanda na nganda, wapi l'heure nge ke réfléchir? Même ata na kukwenda zonza na mpangi ti: beto sangisa mwa mpata, beto kwenda sala mwa bilanga beto na kuzwa mwa mpata kuna. Nge ke kuma kaka bébé noir, parce que mayela ke yaka ve na kusala, mayela l'école ke yaka ve, cerveau me beba. Alcool ke bebisaka cerveau. Nge ke muntu ya kimpeve, nge ke na kunwa alcool, nge ke banda suka ti kokila. Nge ke na kunwa malafu ya ngolo ve. Kotia kaka ve, mbongi ya kimpeve ke vanda na beto. Nge kwe sala butiala, mbongi ya kimpeve me suye. Nge ke vuna, mbongi ya kimpeve me suye. Nge ke kwe sala ba mambu ya bumfusu, mbongi nge ke na suye kaka mbongi ya nge. Bambasi lenda kwiza tala nge ve. Nge kwe na talaka, kwe na zwaka mwa bansangu ya fioti fioti yayi. O mi talaka, mwa kazi ya nge, ya nu nge na sala nge kazi ya. O, kasi nge sala kazi ya. Donc, bansangu ya nge ke ni manisaka ni kita. Kaya mazulu. Sosa kuzwa bansangu ya mazulu. Ngunza pa banga connecté. Bansinga mpangi. Ba Sirius ya Kakongo. Ya nge ke sangula nge sona tuku sona. Connexion ya Kakongo. Isi ya Kongo na tala nge. Nge ke ya kusumuka ve. Nge ke ve ya kusuye, ba ke pata kusuye. Sinon, nge ke sala nge na kusuye. Donc, batata na bamama, kidimbu ya Vita Kimpa ya ke na lakisa bimangu. Ke na Kinshasa, ke na Mputu, sika ti sika. Bayina ke na sala kiminu, ba ke na talaka ngira. Même kana kuzonza, mama, mu ke na diambu, sambilila munu. Mu ke zonza yaya Vita Kimpa nge me wa, mwana ke na mpasi, yaya kwe ni sadisa. Bayakaka ke na tala yayi. Donc beno sala kiminu na kidimbu yayi. Beno kengilila yawu. Na bandombe nyonso, bayokaka mama Vita Kimpa. Me kwiza zonza diaka na beto na kupelisa tiya ya. Donc batata na bamama, mulemvo. Kidimbu ya ke ya kusakana ve. Tele bo ndembo no kwa, nyenka sukulu. Bala bami, eh, bala bami, eh, lutelama. Eh, lutelama. Eh, bala bami, eh, bala bami, eh, lutelama. Eh, lutelama. Solele busalu bami. Mpungu ya Nzambi ya Mpungu, wasola e tumba Mbanza Kongo. Watuma zintumwa za lulendo, luzakasa nsilulu zandi, ye munata mwinda mu Mbanza Kongo. Ma Mpungu tukutonde, mu dimbu kiaku kia ngolo, kia nsinda kiwasonga. Kina kiazengokela zingu kia sielo kiaku yaya Vita Kimpa. Mu lungisa dimbu kia Mbanza Kongo. Ngati kiakota mu tezo twa tiya twa ndongo twa mvu ya mvu. Mu yala kwa beto, ye mu tukotisa muna bitezo bina bia yimbukila mwela andi. Bwabu tuzole, ye tukubamane, mu kota muna bitezo bina bia tiya twa ndongo. Mu yimbuka, mu kota mu lusansu lwa Mbanza Kongo. Tezo kia mama Vita Kimpa kiatutwadisa, ye kiatuzibulila salu kia nsansukulu bala ba Makongo. Nge ka lulendo lwaku lwasikila, ye mpeve ya mwanda velela yayala kwa bamama babonsono mu Mbanza Kongo. Mpasi kwaviluka, mu kota mu mbandu yiyi ya sala ya bikwa. Kwa zintumwa zatambula mwinda ye bidimbu bia Kongo, nsinda za Kongo, ye kinlongo kia Mbanza Kongo muna nsinda mpandi, kiayala kwa beto mu ntangu ya wiyi. Mpasi mana mawaya ma Mpungu masikila ekala, bonso mu mena masona ma muna mazinga mu mwelo ma kimpeve. Kongo tani ya ndombi ni bala kwe basanga, ka baswe bazinga. Yala wa yala nsanda. Yala wa yala nkulu. Yala wa yala ndumba. Kongo nsilulu. Maju. Yaya, eka, ntete matondo kwa Tata Mampungu. Watusola mu Mbanza Kongo, watuvana mwinda ye nsilulu, zitutwarisanga, zitukengililanga. Watuvana kabu yi kingunza, kingunza mwinda Kongo, kingunza mwinda Kongo, kingunza mwela Kongo, kingunza nsilulu za Kongo, kingunza suda Mampungu mu Mbanza Kongo, ye kingunza lubwetete lwa Kakongo luyezimanga, tuka muna nsinda mpandu te mu ntoto ntia ntoto mia Kongo. Matondo Ta Mampungu mu kabu diadi, ndumba ya bivuma kumole zole, yi wafidisa mu Mbanza Kongo, ubayoka mu diambu dia Kongo. Mu diambu dia dimbu kiaki, kimpeve kia Kongo, bala ba Kongo bakulu. Ni diawu, yaya, tufutulu kwiza vava, va ntarisi ya bisimbi bia mazulu, bia ntoto, bia ndangu na bia mbawu. Dinu kwilu dia malwangu. Yaya, ni ngeye, tama kwetu twarisi mu ntangu zawuzi. Ni ngeye yaya, watuveni kabu diawudi, mu lemisa mbawu yawuyi diaka, mu songa yo kwa ndumba za Kongo. Eka, twisidi kuni ku Nzo Mosi, kuwayizi zakasa mwana wu watela mase, Mukongo dia Matsoua, wulaveni mission. Mu nata kingunza mu ntomoso. Mu zangula kingunza, e mu zayikisa kyo mu nza ya mvimba. Kansi eka, woni yani lalamane. Woni yani walalamana. Biyisi kwa biasiri mo. Mwela wazanguka, nayiza bonga. Wabu yandi wena sarila muna nsinda mpandu. Nkoyi ya mpeve, ni koka itama kwe koke, ni sala itama sala. Yaya, ni dina tufutulu kwiza vava. Mu lumbu ki kakota ku simu mpemba. Hey! Twizidi tuzifutu namisa tiya. Yaya, lemisa. Yaya, tala salu ki kasisiri. Tala bala ba kasisiri. Tala makabu ma kasisiri. Babe kakotela manenga. Tala salu ki kasisiri. Tuka kuna Mwanda Kongo, Mfumu Mpandu, yeka mu biyeko byole. Yaya wazebi. Mwanda Kongo Mfumu Mpandu. Kazisiri a Mfumu Mpandu ko. Mu bungu ti Mwanda Kongo mosi kaka wena mu mazulu. Kalendi kaba na mitu myole ko, kalendi kaba na malu maya ko, kalendi kaba, kedika, na moko maya ko. Mpeve ya Mwanda Velela, eka yaya, mia zebi, ka mieni na ntelo ko, na nsoni, mita mata. Beto twizidi tuzinamisa tiya. Tata Mfumu bu wakalitaka. Musamu ka wena nsumbu ko. Yandi wakalitaka kandeni nateka kingunza ko. Beno kaluteka kingunza ko. Beno baluyoka musamu Kongo. Mu diambu dia bala ba Kongo. Mu diambu dia kimpeve kia Kongo. Kongo dia kuluka. Yeka bwe? Beto twakanata kingunza. Beto balutama telamasa. Kingunza ni kiatoka teka, kingunza ni kiatoka bunga, kingunza ni kiatoka basa, ni kiatoka tsetsa. Kingunza kikotele vwanzi e vwalangani, ka yaya, yeka diakala diambu dieno, kamono ko. Walu lombele kuna Mputu, tala ni meno nge nakala. Nakotese vwanzi, kambo ni meno. Nakotese vwanzi mu dibundu, kambo ni meno. Nge na mpimpa mu dibundu, kambo ni meno. A yaya, eka buna, mbawu ya wuyi initama kwe lemese, mbo yakuyoka. Ngati kamono ko, eka diakala diambu dieno. Yaya zebi. Meno kanatelama ko mu mpamba, ka kinsuni ko, ni beno, na Mbuta Kimbangu, na Mwanda, na tata Mananga Bula, na Mangunga, na Mbuta Kimbangu, ni beno lwalekushi kunzonzila bisimbi bia Kongo, meka ni zabi. Ni beno lwatutelamasa mu kwenda kuna Mbanza Kongo. Tweri kwe yende kwa katuzabi. Nge watunata, mu étoile ya Kakongo ya bamona. Kuna Kongo dia Ntotela, bampwan'eto ba dibundu dia DKB batambula nsangu bu takota kuna Mbanza Kongo. Ku nzietolo beri. Batele, nzenza zole zitakwiza ku, malaba tatuka, musamu wena wo. Lukwetete lukotele ku Mbanza Kongo. Batele ti ntangu yifinamane. Ye muna nsuka mpe tamonana. Bangwala badila. Musamu ni wu tutama kwe nati. Ka tutama kwe nati musamu wakaka ko. Ka kindoki ako. Ka kundu ako. Ka manganga ako. Ka nsatu adia nsatu abaka ako. Ka munwanina bidimbu ko, ku bituka ku mazulu ni beno luhana. Beto, mio mi tuyirika vava ntoto mia mpamba. Mu tunwana bia mpamba. Beno, buna bu lusa décider, lusiri décider. Ka bwabu yaya, mvutulu kuzilemisa mbawu yiri nzo mosi. Nzo mosi yifweti lema, ka yifutwadi bâ nzo mosi. Mbanza ya bangunza. Tata Mfumu bu wakasa ta, meno ndela ntula kuna Mbanza. Sumeno nga tala bangunza, kani diamina ye bimpumbulu ko, nsangu tayiza ku, mu bungu ti Mbanza ya wi tata Mfumu ku yakasono. Ka beto ako, idadi. E yaya Vita Kimpa, bwabu yaya kilema, konso konso una tanata vwanzi, ye vwalangani, ye busabusa, mu kati dia dibundu dia wudi di siri moni na tata Mfumu Mpasi. Mu dibundu dia wudi di kakivani ni nkayulu. Tata Lemba na musatunga tikuku, tio titamuyirikiri. Ka sida tiatunga ko vava ntoto. Wakiveni nkayulu mu diambu dia kingunza. Ni mo keni kwe ziete. Bamuseva, bamutola. Ni mo keni kwe ziete. Ka bwabu, tala salu ti kasisi. Tala salu ti kasisi, ye bwe? Mu bungu dia nsatu adia nsatu abaka, mu bungu dia binsuni bieto. Yaya titelama, mbawu ya wiya yoka. Kikongolo tutama lomba kia tiya. Kimbongela kia tiya. Kingunza kia dia nzo. Yaya, sukula. Bwabu ntangu yifinamane, butiele. Tweka mu l'ère du Verseau. Ntalu tama nokisa mvula. Ya wiya kani l'ère du Verseau. Wena makutu kawe. Wuna wena biandi kasweka, kasalila mu kanda diandi. Wuna wena biandi kasweka, kasalila mu kanda diandi. Ka mu salu kia wu ki ko kia tsamukina menga bakulu. Wuna yaya, eka twizidi. Beto ni ngeye tusikililanga mu miamionsono. Yaya telama, sala mu beto, sala mu ndumba za uzi, sala mu batata, hana batata ngolo, hana zintumwa zingolo. Banata salu mu mukelika, kansi ka mu vwanzakani ko, ye vwalangani ko. Wuna yaya, eka buntele bonde ngolo, kwa nenka sukulu. Bayaya, bubi yaya, ndokela yake spécial. Waku bayina, bene ke sambila. Zole ya ngolo, yina nge zola ya basala, yina ba ke lomba, lomba bayina ke na boloko, nge tale ngwa nkasi ya munu, yina ya nge mosi. Nge luta, yaya Vita Kimpa, munu mu ke diaka na mayela na l'école ve, fungula munu yintu yaya. Mu vanda na mayela, mu ke mu kuma munu. Kuzonza beti kamaradi, mu ke sola yandi ve, yaya Vita Kimpa. Ya mu ke na kuta na tiya, mu ke yoka yandi, mu ke yoka yandi. Yina ve, yina nge zola yaya sala. Yina nge zola, mu si so, nge me manisa, nge me kwenda. Mu ke beno nyonso, beno luta, e batata osi ba ke na nsatu, ba ke na besoin ya tina. Beno me kuwa? Yeta. Yaya Kimpa yaya, wize, wiza. Yaya Kimpa yaya, wiza, kimuka mu Vita. Eh, Vita yaya, wize, wiza. Yaya Vita yaya, wiza, kimuka mu Vita. Twa se kanga kisambu samu beno. Aya. Prepare mbasi. Na suka ya kwenda na kulela mpaka kelesa, donc beno ke ma sino ke banda mbasi osi be ke banda ya. Twa se kanga kisambu. Ye timonanga zimpasi zeno, ye matanga meno ngina kula. Tata na bamama, matondo mingi. Mwanisaka bansilulu yayi, yayi kele bansilulu ya beto. Bampangi ke kwenda na la Mecque, baya ke kwenda na Jérusalem, na mur de lamentation, mais ya beto ni yayi ya ngolo, beno kengeta kitimbu yayi. Ye beno zangula yawu mpe, beno sambilaka yawu mpe na bayinzo ya beno. Babilumbu ya vendredi, nge me baka mwa dikala ya nge, mwa dikuku ya nge, nge me kwenda sumba mwa encens, nge ke na kusambila kilumbu ya yaya Vita Kimpa, kilumbu ya vendredi spécial. Yina ni kilumbu ba yoka yandi, donc beno sambilaka yaya Vita Kimpa. Kilumbu ya mardi, ya ke ni kilumbu ya Mbuta Kimbangu. Yina yandi kufwaka. Kilumbu ya mercredi, ni kilumbu ya beto ya mpika. Yina beto ke sambila. Normalement, beto bangunza, beto lenda sambilaka ve dimanche. Parce que dimanche, ya ke ya ba chrétiens. Mais comme babantu mingi ke salaka, ba ke kwenda na bisalu, yina beto si beto kota kaka na kilumbu yina ya dimanche, wo. Mais mercredi ni mpika, yina Nzambi zonzilaka bakoko ya beto na Mbanza Kongo. Ni kilumbu ya beto ya investiture ya Mbanza Kongo. Donc, mpika ni mercredi ya beto. Jeudi, ya ke kilumbu ya Mbuta Matsoua, yina bazibisaka yandi. Donc, babilumbu yina beno fwanaka kuzabaka yawu. Kusambilaka, kusambila kili-kili ve. Si nge na sambila mardi, nge zaba, nge na lomba wapi diambu na Mbuta Kimbangu, yandi vandaka ni nani? Si nge ke sambila mpika, ni Kakongo nyonso, nge zaba wapi diambu nge ke sambilila. Si nge ke sambila jeudi, nge zaba, yina kilumbu ya Mbuta Matsoua. Mbuta Matsoua bafidisa yandi samu na kimayala ya Kongo, le pouvoir de commandement. Lusansu ya Mbanza Kongo. Donc, bilumbu yina beno fwana kuzaba yawu, yaya Vita Kimpa ni vendredi. Kilumbu ya tiya, yina ni bilumbu ya beto ya ngolo. Kele bo, ndembolo kwani nkasukulu. Batata na bamama, beto kwenda funda mbote. Lemvo ya beno, nge pesanga banzai kutu fioti. Mbasi na suka 6 heures, bubu yayi.